Emilia, koman sa va ? Ça va très bien. Et toi, Jean-Claude ? Sa va, sa va bien. Alor, kèl éfé i fé de vnir isi, Bassin Labou ? Ben, i fé amoin plézir parske ma été invité souvan avèk toi, mé Zamé isi, Bassin Labou. Voilà, sété pa lokazion. Mé zordi, ma lé la, mé tré fièr de moin. Ah, é se soir, la pa kuiziné ? Non, se soir, mi té pa anvi. Ou la donn in ti kou d'min ? In ti kou d'min, ashté in ti pé tomat, in ti pé zafèr, anfin, ben voilà, la trouv kèlkin pou fé pou moin. Ben oui, voilà, voilà, voilà. Se soir, nou sa parl in ti pé mizik avèk Emilia. Ben oui, poukoi pa. Emilia, Émilie, Emilio, anfin non, pa Emilio. Normalman, Emilia, Émilie, Françoise. Tout sa. É Saloni osi. É koman ? Saloni. Saloni. Hein, mé tout le moun i koné aou avèk Emilia. Emilia plis. Emilia, Emilia, hein, dakor, hein. É ou la komans dan la shanson i na pa tré lontan. Ben, sa fé 4 an la. 4 an la, hein, nou la... Dopi an 2016. Ah ouais, nou la déza di sa dan plizièr zémision ke nou la fé ansanm, hein. Oui, oui. Mé lé tré bien défoi de répété in ti kou pou ke lé jan i revien, i koné in ti pé, hein. Ah oui, i fo de tanzantan. Oui, parske lé jan i vien dèrièr, i koné pa. Ouais, voilà, 4 an dan la mizik avèk in promié morso ke la mark aou. Ouais. Ékri, à mon avis, sé pa à mon avis, mé prèsk sir, par David Louisin. Oui, sé David Louisin, le producteur. Hein ? Le morso i apèl koman ? In vi gashé. In vi gashé. Oui. Alor, èske François ki lé la, sa mi sa oir in ti kou François, moin, èske François ki lé la, François, èske li pé rakont aou sé koi in vi gashé ? Anfin, moin, mi pans ke a shak foi ke David Louisin i ékri in afèr, mi pans ke li la viv in bout. Non, mé la, sé pa li la viv. Non, mé voilà, li la viv in bout. Ou alor, li plonz ali dan la vi d'in ot. Domann Emilia. Nou va domann Emilia si... Donk, sa domann ali, hein ? Ouais. Emilia, La vi gashé. Hein ? Sa, sé in shanson ke la mark aou, sa. Oui, a vi. A vi. Oui. Hein ? Kom marké o fèr rouz, la, kom on di, la. Oui, oui, mé té, mé trist bokou, sa, par kont. Ouais, ouais. I rakont koi, ladan ? Ben, i rakont, ben voilà, mi té tronpé. Oui. É ke ma la èm mon mari kanmèm pandan 45 an, ben, apré, ben, voilà, la vi la baskilé, koi. Ouais, ouais, ouais. É sété dir kanmèm parske, ben, nou lété bien avèk, koi. Mé apré, ben, mi koné pa, mi koné pa. Dakor. Koi la pasé, kosa la arivé, mi koné pa. Bref, kan tout sa té fini, ou la désid ékri in shanson, Oui. In vi gashé. Ou lé parti voir David, hein, David Louisin. Si, David Louisin, oui, mon producteur. Koman la arivé sèt rankont-la ? Ben, sèt rankont, ben, du kou, sété plis Kanal Austral. Koman sa, Kanal Austral ? Ben, parske ma téléfone isi pou avoir le numéro de David Louisin. Ou la téléfone amoin pou avoir le numéro. É ma la u avèk Miela. Ah, dakor, dan se tan. Dan se tan. Ouais, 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 ouais. Sa remont in ti pé. Sa remont in ti pé. É du kou, apré, sé la ke ma la u kontak avèk David. Dakor. É sé la David la donn amoin in randévou. David la ékri le morso, oubien sé ou la ékri le morso, li la aranzé, li la fé lé zaranzman ? Ben, fodra dir, kan ma la rakont ali listoir, sé li ki la ékri. Dakor, mé ou la rakont ali tout listoir ? Tout listoir, mé avèk la tristès, lé larm o zié, sété dir, koi. É kom nou koné bien David, koman li lé, in om a gran kèr, hein, Oui. In bon marmay kanmèm, fo dir, hein. Oui, oui. Li la ékout aou ? Li la ékout amoin, li osi, li lavé kanmèm, pétèt li la pa fé voir amoin, mé li lavé kanmèm lé larm osi, mé li la pa fé mont amoin, koi. Dakor, alor. Mé apré, li la di amoin, ben, Emilia, ou vien shanté, ben, fo pa pléré, koi. Hein ? Ben, ma la di, Èske lé promié foi ou la shant sa, ou la pléré ? Kan ma la shanté, mèm kan ma la antann mon voi, ma la pa pléré, mé kan ma la rakont ali listoir, sé la ma la pléré. Ah, ouais, ouais. Sété dir. Sété shé li laba a Saint-Paul, Oui, dan son Corbeil, studio, dan son Corbeil, studio laba. Oui. Ouais, ouais. Ou la fé le déplasman èksprè ? Si, ma fé mon déplasman é David la atann amoin, ma lavé in ti pé, anfin, ma té in ti pé strésé parske mi koné pa ankor sété koi in studio. É sété la promié foi osi, studio, hein ? Sété la promié foi, mi dizé dan ma tèt, pétèt David sa kriyé ou, mi koné pa, mi koné pa, koi, mé anfin, sété pa sa. Ah, dakor, dakor. Sa la bien pasé, David lété super bien. Ouais, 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 hein. Hein, mi sa oir in ti kou François, moin, ki shoizi amoin. Èske nou pé domann aèl ? Oui, oui, oui. Domann aou, si nou pé domann aèl. Ouais, ouais. Non, mé la, ou pran le rakousi. Pran le rakousi, nou domann aèl dirèk, alor. Ouais, domann aèl dirèk, ouais, ouais, ouais. Èske, zordi, avèk le rekil, Oui. ou pans sé in bien pou in mal ou sé touzour in mal ? Ben, fodra dir sé touzour in mal. Pou moin, touzour in mal. Touzour in mal. Lé touzour, anfin, Le dèy la pa été fé ? La pankor fini fé. Hein. I rès pétèt ankor in pé, mé lé pankor toutafé. Dakor, alor. Donk, i fo fé in ot shanson. I fo ke mi refé in ot shanson parske la ankor in pé, la ankor, fodra dir la ankor in pé la, koi. Ah ouais, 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 ouais. Ah ouais, dakor. É se klip-la, hein, In vi gashé, la, hein, ou la u dé dalon, dé kamarad dedan, la tourn dan se klip-la. Oui. Èske o dépar, kan ou la ésplik azot in ti pé sèt istoir-la, hein, zot la intégré tout de suit dan se klip-la, zot la joué le rol, hein, de se ki falé pou fé an sort ke le klip i reflèt vréman la réalité de se ke ou voulé dir ? Oui. Zot la ékouté, épi, bin, zot la tourné konm i falé dedan, koi. Ouais, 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 ouais. Sété dé bon zami, dé bone konésans ke nou konésé. É lavé le shantèr ansanm zot osi, ke la tourné dedan. Oui, hein, mi koné, ouais. É lé trè, trè, trè super, le klip, sé konm in film, koi. Ouais. Sé bien. Le premié klip osi. Le premié klip osi. Hein, fo dir ke son premié klip la été mèm pa in kou d'ésé, in kou de mèt, konm on di dan le milié, hein. Dan le milié, sé trè, trè bien. In kou de mèt, hein. In bon klip. I fo dir osi ke sé inn dé shanson ke la fé konèt Emilia. Emilia, oui, sé la shanson ke la fé konèt amoin parske, bin, néna pa mal de vu parske, bin, lé jan lété, navé dé jan ki lété vréman dan la shanson ke moin la fé. Sé zot véki, koi. Ouais, ouais, ouais. É du kou, bin, sé sa, kan zot i trouv amoin, zot i di, Emilia, bon, bin, la shanson la toush anou parske sé nout véki osi. Ouais, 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 dakor. É mintnan, bin, sa va, bin, lé jan i di toujour, é mi antann toujour a mé zorèy ke la shanson, néna dé jan ke la pas konm moin. É sèt shanson-la, ou shant toujour ? Bin, mi shant toujour, oui. Ouais, ouais, ouais. I fé toujour le mèm éfé kan ou shant ? Bin, défoi, kan mi ariv a shanté, néna kékshoz i toush amoin, sé pa, konm in frison i pas si moin, bin, mi shant kanmèm. Dakor. Voilà, mé le dèy lé pankor tèlman fini. Ah, bin, François ki koné pa la shanson, mi pans, hein, François, hein ? Non, François, non, kosa ou diré osi, nou ékout in ti kou la shanson. Si, bin, nou pé alékouté ? Moin, an tou ka, moin la anvi d'ékouté. Ou la anvi d'ékouté ? Ah, moin la anvi d'ékouté. Mé bon, hein, nou mèt sa tout de suit. Parske vréman, son zistoir lé toushan. Lé toushan. Lé toushan. Mé bon, hein. É nou ékout se shanson, zistoir-la. Ouais, ouais. É apré sa, solman, i fo li promet anou de fé la suit. Ouais. Tout de suit, tout sa, Mé non, i fo pa avoir de suit pou sèt zistoir konmsa la. Ou kroi, bin... Ah non, lé pa bon, hein, Emilia ? Non, vo mié pa de suit, non ? Non, mi vé pu avoir la mèm shoz ke moin la véki, non. Non, pa la mèm shoz. Le zistoir, pétèt, le bon koté, lot koté la kart. Mé néna d'ot shanson la, puiske, koman dir, sur mon album, néna troi nouvo shanson. Le tit, néna inn, Mon kaf adoré. Mon kaf adoré. Apré, néna Si sé nout dèstin. Oui. Si sé, non, Sé nout dèstin. Apré, néna lot, Vien ansanm moin, é Mi vé marié avèk ou. Dakor, hein. Mé la, sak nou va ékouté, sé la promié shanson k'ou la fé, la, le promié klip k'ou la fé, sé In vi gashé. In vi gashé. In vi gashé. Lé bon ? Sé bon. OK. Bin, lé parti. Karant-sink an de mariaz, sis gro zanfan, té oir nou ansanm pou tout tan. Mon vi la baskilé le jour ou mi la aprann mon sèr ou lété. Kosa k'la espasé ? Kèl manzé koson ant zot dé, zot la fé. Sirtou aou, mon ti sèr, é mon soi-dizan mari ke moin la toujour émé. Regrèt aou, plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Ou ma fé suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Ou ma fé suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Demann Bondié poukoué, kosa ke moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la toujour rèspèkté, la vi de famiy, sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan, mé lé vréman dézolé, mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné, mi vé tourn la paz, malgré mon az. Ça va bien ? Oui, ça va et toi ? Ouais, ça va. Sophie ? Oui ? Ton mari, il est parti où ? Sophie, je parle de quelque chose. Ton mari, il est parti avec ta sœur. Pou mi plèr aou, mi anfou. La blès amoin pandan dé zané. Ma fayi suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Bon, François. Bon, bah, écoute, ou la vi le klip, hein ? Lé tris kanmèm, hein ? Sé, oui, lé tris, mé sé dé shoz ki ariv osi, hein ? Sé la vi, sé la vi. Ouais, sé la vi, hein ? Moin, mi kroi ke kréol i di, kout kogn i fé lèv le pié. Ah oui. Donk, voilà. Bon, mé lé toujour maléré, kout kogn, hein, toujour maléré, hein. Ah oui. I fé mal, sé pou sa i apèl sa in kout kogn, tu vois. D'ailleurs, le titre, Une vie gâchée, Emilia, peut-être, i pouré dir anou, èske vréman out vi lété gashé ? Oui. Mé ou la repri le desi. Kan nou voi aou isi aktièlman an kuizine avèk nou la, joyeuse, pimpante. Si, ma la repri, ma la repri le desi. Abiyé konm ou lé. Atann, ma fé in gro plan. Ah, regard la, hein. Ou la vi, hein ? Avan, ou té abiy konmsa ? Moin té toujour kokèt, hein, dopi lontan, dopi laz de 12 an, moin té kokèt. Moin la pa shanjé mon stil, mé an vizaj, èt joyeuse, konm zordi, moin lé joyeuse, non. Non. Moin lavé se pèn ke mi porté dan mon kèr, mé pèrsone i konésé pa. Donk, sèt vi gashé la, lé kèlkepar bien, ah, la bien, bon koté, hein. La bien fatig amoin, La fatig aou o dépar, mé mintnan, sa va. Mintnan, sa va. Sa remont ti pé, ti pé, mé sa va mintnan. Ouais, ouais, ouais. Parske la, mi lé plis antouré dé jan. Oui. É le dialog i pas. Épi, moin la retrouv mon sourir. Ah oui. Sé le sourir ke moin lavé, le zoli sourir ke moin la pèrdi. É mi regrèt osi d'avoir pèrd mon sourir. Ah, dakor, dakor. É la, mintnan, le sourir i revien. Mintnan, mi fé in foto, mé toujour souriant. Mé avèk lézot, mé toujour souriant. Bin, nou voi bien Facebook tou lé jour, hein. Oui, mé toujour souriant, mé le plézir, sé sa, sé sa ke mi ador. Ouais, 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 dakor. Épi, ou la tourn la paz osi, parske avèk d'ot shanson, hein, Mon kaf adoré. Oui, ma la tourn la paz. Alor, èksplik anou in ti kou, sé koi Mon kaf adoré ? Bin, Mon kaf adoré, sété in zistoir kan moin té jenn. Té ankor jenn, moin lavé ke 12 an. Ouais. É bin voilà, ou koné, kan ou lé jenn, ou la trouv kèlkin, ou la parlé, bin apré, voilà, nou la pi retrouv anou, nou la pi èt bien nou. Mé lé toujour la, koi. Ouais, ouais. Lé toujour la, ou koné, in promié amour, i oubli pa, hein. Ki ékri le Mon kaf adoré ? Ben, sé moin mèm. Ah, ou mèm, hein ? É la, sété pa David Louisin, hein ? Koman ? Sé David, non, David. Sété pa David la ékri, hein. Sété pa David, sé ou la ékri tou la, hein ? Sé moin la ékri. Ouais, ouais. É David la mèt lèr, par kont. Ouais, ouais, ouais. La mélodi, sété David. La mélodi, ouais, ouais, hein. É apré, sé moin ki la ékri mon tèks, épi ben voilà, ma shanté. Dakor, alor. É dopi Mon Kaf Adoré, sé la mi ékri mintnan. Mi ékri mé shanson, la mélodi mintnan, tout sé amoin mèm mintnan. Ah bon, dakor, alor. Dan lé troi nouvo shanson, la mélodi, le tèks, sé moin mèm. Dakor. É ou trouv le tan aktièlman avèk le travay, parske ou travay toujour, hein ? Ah oui, mi travay toujour. É nou profit fé in ti koukou a lékol dan lekèl ou travay, hein ? Oui, mi fé in ti koukou a tout lé métrès de lékol de Terrain Elisa. Parske se matin la, talèr mèm, lavé di amoin, Emilia, si ou par laba, oubli pa nou, parske la, zot sa fé sa, zot lé fièr d'antann, koi. Ouais, ouais. Épi apré osi, mi fé in big up osi a in kolèg osi, moin lavé di, Céline. Anfin, nou abitié di èl Madam Nonon. Ouais. A Chiendan, li abit a Chiendan. Épi ma kolèg ke mi travay avèk, sé Marie-Jeanne, de èl ansanm. Épi tout lé ti zanfan lékol Terrain Elisa, épi tout mé kolèg, ben, tout alantour de moin. Alor, bann ti marmay la, kan i voi aou a la télé, kan i regard aou konmsa la. Ben, zot i di amoin, mé, ben, é, ou koné, nou la vi aou, ben, nou la vi aou, nou la vi aou, mé sé zot lé fièr, hein. Ouais. Zot la vi amoin pasé la télé, zot la vi amoin shanté, tousa, zot lé kontan. Ah, dakor, ouais. Voilà. Apré Mon Kaf Adoré, la u ot shoz, parske dan lalbom, la u pa mal de shanson déja la. Ou na dot projé konmsa dan le fitir ? Ben, na bonpé de shanson la ékri déja. É mi pans ke pétèt, dan lalbom, nora dé klip ke ma tourné, pétèt nora, mi tournra pa tout an mèm tan, mé nora dot shanson ke ma la fine ékri ke va tourn pétèt avan. Dakor, ouais, alor, ok. É dan lavenir, sé koi ? Sé in dézièm albom, dot klip, ben, sé koi ? Sé koi le projé la ? Mi pans, lalbom pétèt apré, hein, mé nora ankor pou in albom, hein, parske na bonpé de shanson ma fine ékri, fine mèt la mélodi osi. Mé plito lé klip. Plito lé klip. Parske la, lé jan i demann bonpé. Ouais, ouais, ouais. Lé klip, sé limaz. Zot i vé savoir, zot i vé antann, ah, zot i vé ékouté, zot i vé voir. Voilà. É François, banna la anvi de voir in zoli fanm konmsa shanté osi. Mi konpran azot. Ou konpran sa ? Mi konpran azot, hein. Voilà, hein. Parske, é zistoman, talèr, mi pozé la késtion, èske, bon, ke sa i fé pou la suit ? Parske mi trouvé ke èl lavé pa lèr trè malérèz, ou voi, on diré ke sé kèlkin ke la repris le dessus, quoi. Mi vé dir, elle est souriante, elle est pimpante, ou koz èk le moun. Donk sé in afèr, ou di, sé zistoir la, lé dèrièr ou. Oui, lé dèrièr moin. Sé zistoir, mi lès dèrièr mintnan. Voilà. La vie continue. Dakor. Mais quand on écoute la chanson en même temps que l'album, ben, il revient, quoi. Ah ouais. Mé sinon, lé dèrièr mintnan, on les laisse derrière. Dakor, alor. Ah, ok. Mintnan, mi sa devan, hein. Sé bon. Nou va fini la-dsi, alor. Oui, c'est bon, y a pas de souci. Hein ? Nou va fini sur... É mi fé in gro big up Kanal Austral osi. Ah, mèrsi. A tou lé zami ke lé réuni se soir avèk nou. Dakor, alor. C'est un plaisir, quoi. C'est un grand plaisir. Nou lé an émision de kuizine osi se soir, hein ? Oui, oui, on fait de la cuisine. Voilà, voilà. Se soir, i manz... Kosa ou sa manzé se soir ? Ben, moin, mi manz la morue, parske mi manz pa la viann. Voilà, donk la mori. Voilà. La mori ? La mori. La mori. La mori. Mèrsi, Emilia. Ben, merci, Jean-Claude. Hein ? Je te remercie comme d'habitude. Nou retrouv une prochaine fois, alor. C'est grâce à toi si aujourd'hui nous sommes toujours là. D'accord, alors très prochainement avec d'autres projets, d'autres chansons. Oui, d'autres chansons. Et puis après, toujours cette bonne humeur qu'on porte en nous. Oui, le sourire surtout. D'accord ? Sourire surtout, d'accord. Surtout le sourire. Lé bon. Ok, merci beaucoup. Ben, mèrsi. Nou fini avèk in ti live, la, tout de suit, isi, la mèm. Oui. Mon Kaf Adoré. Ben, Mon Kaf Adoré ou Vi Gaché. Non, Mon Kaf Adoré. Hein, François, Mon Kaf Adoré. Ouais, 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 ouais. Il faut... Oui, nou remont dan le tan. Nou remont dan le tan. Mon Kaf Adoré. Mon Kaf Adoré. La Vi Gaché, c'était tout à l'heure. Lé bon ? Ouais, c'est bon. Ok, merci beaucoup. Ok. É nou retrouv une prochaine fois, lé bon ? D'accord, merci Jean-Claude. Allez, à bientôt. Bye bye. Mon kaf adoré, oh oui, mi souvien, kan ma la rankont aou, in matin su bor shemin. Mon kèr bat dan mon do, nou la donn randévou pou voir anou dopi sé lamour fou. Ou la rès dan mon kèr, mi èm aou pli ke tou. Nout rélasion lété super, ke mi pé pa viv san ou. Sèr amoin dan nout bra, karès é anbras amoin. É mi èspèr ke mi va fé amoin di bien. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon léné, mi èspèr ke ansanm, la tras nout ti rout, é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mi pa fé tout pou ou, é pa pou in not. Kan mi antan pa out voi, mi lé pa bien. Kan téléfone i sonn, mon kèr i sèr. Koné pi kosa pou fé, é la mi san amoin bien. Mi rogard out foto dan mon téléfone. Pou moin gingn somèy, mi vèy é mi vèy. É mi pri Bondié pou ke nou rès ansanm. Sé mon pli gran soué, mi èspèr ke li sra ègzosé.